Aloshe, ishi episode hipau lono, Puloshoqhi Aqau, nongu lo pitsüni shiani, niye kono chekhe chile keu kümona kemi ina hipau pikeu pecho no nunga tsakhi ini, ini lona shabaye, nungu Puloshoqhi Aqau ye, o hina Puloshoqhi Aqau ye na ipi, tipau vetha kutashi vena nge, Puloshoqhi Aqau akitheu iti kutashi mona shabaye, Alhou tsa Bible pikeu lo kila ningu ye kübang keu kutomo, shive jin dono, nungu bela, tsakhi shire, Puloshoqhi Aqau ye keu gene tipau iti veni shiani. Ningu no ipe kula khe do, chiritoku, ajo pungu, ena ajo tachela ishi pin shiani, niye, apchulo na Bible reference, khipu Bible phisiri, pitsüni shiani ko ina, vejo ina pivena shabaye, kutomo no, ilo tsine yoga lama ina, ilkhina, pinshi yoga lama bani kashi pinzivena sha, sakeu. Ipe kula khe do, chiritoku, ajo pungu, ajo tache, ishi pitsüni, ajo pungu le shibani. Tere no itehi, nongu no mtsakhi no itsa olu, eno iu Puloshoqhi pape aye, Alhou na bengine. Nongu ye ayeghi lo timiqo kümtsü dolo iu akupu mheghi shinani, kurengu ayeghi kümtsü iu ke. Alhou no Mosa vecho no Sinai toghi lono Alhou no hipau kapesü Israel miqolo pipuani. Ike, kono Alhou no, pano Puloshoqhi tipau, Israel miqo tsükeu tipau, Mosa vecho no pike na, Israel miqo no ishi khochileni, aro tachela. Timi kümtsü no kümtsa khochile no pi. Ampeu no pivekeu kümtsü nino shi. Eno Mosa no timiqo tsa pesü Ampeu vilo pive. Alhou no Puloshoqhi tipau kapesü ino nongu tsüni ke, nongu no tipau pape lo aye, nongu no tipau ikhi lo aye, ino nongu kümgha tsüni ke ipi pikeu tipau lo, Israel miqo no aye, alo ye shipu kümtsa, panongu kümtsa, kümsüla ke shipu, alo ye shipu sü ningu no tipau pape nge. Ningu no Ampeu no keu aza küsü, momu keu Puloshoqhi ningu tsa nge na tipau, ningu no shi nge ipi, Mosa vecho no, tishi, Israel miqo no Alhou lau pikeu ningu no, akhe do chiritoku ajo tachela phikeu chuluva. Ike, kou Sinai toghi lo Alhou no Mosa sasü kümtsa püzü, Puloshoqhi hipau kapesü Israel tsa kena tipau lo kilo. Alhou no Israel miqo lo hitoi pini ne. Alhou no Israel miqo lo ayeza tsü ithulu akiti. No ye timiqo kemu no naguto vehomkha lakha sivelo pilo. Israel miqo lo pilo kani eti. Naguto lo ikumo, momu tipau shepchi dimoni. Naguto lo ikumo ni, momu tipau shepchi lo mu tipau dikiu shimoni. Lai. Khuno mu dimoni ke kutoku puilo. Khu mu naguto dilkiu ye pithile nani. Kono ayeza tsükeu hu thive kena, ayeza tipau ataghu Alhou no pe akeu ye khuno Sinai toghi lo ikughini kena, momu tipau shepchi diluni kena, tipau ye vekhileni, tipau ye pithileni. Ajo chile tine pe akeu no khuno mu pa bumoni, ti khuno kithighe va kena tipau shou au bumoni, ikemu paye atu no vekhi pithiveni momu shekhilgavani, tirlai, tipau kapesü kakhileni. Timi shiaghina, lokhi shiaghina mu khumoni. Timi shiaghina, lokhi shiaghina mu kou Alhou no Puloshoqhi Sinai toghi lono Mosa vecho no Israel mtsüni ke aküpüghü küpütsa kena, Mosa Alhou kuma ye atsa lhobdi küpütsa kena, Alhou no Mosa sü küpütsa keu ye atsa lhobdi ke. Ike tipau lo Alhou no pikeu no Mosa lono Israel miqo lo tipau ghuthuve. Ina naguto lo osa singwa ake dolo. Khu timi shiaghina lokhi shiaghina tipau lo naguto lo ikughumuni. Ikughu kitsa kumopu, tipau shepchi mu bumuni, tipau buvekeu ye, atu kapesü vekhi pithiveni shiaghi, Alhou no aza tsükeu tipau ithulu. Alhou no Mosa kuma küpütsa keu, atsa la lhobdi shivekeu ke, keke timi ye, palo kutoshina tipau kutu mlave. Ipu panongu ye Mosa khemla kelo no Aaron pile pipu, panongu ghemu no shunano shikeu amshitsü tipau mla pena tipau mla nge ono panongu ye kümza Aaron küta keu ve. Ipu tipau lono panongu ye tipau Alhou no Mosa sü kütsa keu lo kila na Israel miqo ye shunano shikeu amshitsü tipau kapesü. Panongu no idol tipau, arlo tipau mla ve pu panongu tipau mla ve kila na. Ipekulu akheto shirikini ajo mkutachelo. Alhou no tipa tsagha nyi timi 3000 Ipekulu akheto shirikini, ajo mkutachelo ishi pisi nye. Levi laghami no Mosa tsa kikhi lono tishe eno tipa tsagha nyi kip timi lakh 3 khalo ikighive, Bible lo ye lakh 3 ave, nini ye Bible, kimim Bible lo ye, 3000 ye Bible akithiu ye, hipaqo shi theghive ye, alona inka shi kümtsani. Hile Bible lo ipeghiu ye, tipa tsa lani timi 3000 thivekeu, pithivekeu tipau ithulu. Ninguno, Puloshoqhi kutomo ipine nyemino, iringu episode lono Puloshoqhi Aktheu ghili pigela ipine nyem, Puloshoqhi Aktheu tsike bulo kilo, timi 3000 khala, itaghi Alhou launo, akhi kithe, unu kithe lupu, kümkakeu, aghungu aghungu, pano usho aghungu kithe le kuzukeu tipau, ithulu nyem tiye, kutomo asha zibisni. Ipegula kelo shimdi ajo, mkutsini, mkutachele shimai. Ampeu no Mosa le pi, atsa hipaqo yelo, ti Puloshoqhi ithulu akine. Kughengu hipau kikilono ino osasü eno Israel misasü Puloshoqhi shiwai. Mosa lo hipaqo yelo, ino hipau kikilono, ino Israel miqo sasü eno osasü pulo shokhi shiwai. Ikehu Mosa ye pucho tsala lhokdi eno putho tsala lhokdi Ampeu gholo ai. Pa ye ashomu chumo, azümu yemo, eno pano atulpha kini lo pulo shokhi tsaqo ayeza chighi yepuqoi evancho. Ninguno hile na ithulu ayuno Alhou no pulo shokhi Israel mitsa ye ulokilo, and he wrote on the tablet the words of the covenant. Alhou no pulo shokhi tsaqo yepuqoi, the Ten Commandments. Pulo shokhi tsaqo ayeza chighi, the Ten Commandments, iti pulo shokhi atuye ayeza chighi ne. The Ten Commandments was the first covenant, was the old covenant. Alhou no pulo shokhi tsaqo tipau lo, atulpha tipau lo, Alhou no ayeza chighi yepuqo pu, tishene Israel tsüpuqo tipau ithulu. Ipegula kelo shimdi ajo shighi lo. Ti Bible pisi keu azü bench amoko, ina Bible kikilono pikeu becho nongelo tipau, o, yena ipive thali bench angine. Aaron eno Israel mi kümtsü Mosa no ithulu. Aaron eno Israel mi kümtsü no Moses ithulu. Eno julo, pa ghi iko no vü ai, eno panongu ye pa kupunu iringu ke misave. La, ko Moses ye, Alhou sasü, Ampeu sasü, Sinai toqilo, atsa lo lhokdi, küpütsa pu iringu ke na tipau ulokilo, Alhou küvü tipau no Mosa shou yepuqo tipau, tipau no Mosa ghilo, aküvü tipau, kahali mopu, tishi, aküvü tipau khapu ikirpiu, ninguno ithulu ani. La, ike tipau ulokilo, Israel miqo ye momu Aaron ye, eno Israel miqo ye, Mosa ghilo, aküvü akeu tipau, tipau misave ishi. Ninguno, kutomo ino pulo shokhi, akiniu, aktheu ghili pighe bulo kilo pine nyemu, Apostle Paul no akiniu Corinthian mi akeu do küthü, ajo tsini tachelo, ishi pighiu, tipau reminder lakhi, nong, pelo ithai me nyongo tipau pive tsini chani. Akiniu Corinthian mi akeu do küthü ajo tsini ngo tokulo. Tsala akithi sirikeu kümla pu, tiye atupha lo, atupha lo atsa thi chitha pukukeu thotsü ajukuvu pu shi ighikeu Israel mi ye ado ikhonye kemu Mosa ghilo jukumu lave aghaye. Cho, hiye, ithei le pisi vekeu, Ipegula kelo shimdi ajo shighi lo Mosa ghilo Alhou sasü küpütsa keu, Alhou küvü tipau, pa ghilo yepdelu keu tipau, pusi ikirikeu tipau, pisi vekeu lo Apostle Paul no ipeghiu ye, pulo shokhi akau hipau ye, la, pulo shokhi akau hipau ye, akithi sirikeu kümla pu ghi, ti toi ajukuvu siragha ye, ipeghi ne, ti ninguno pulo shokhi akau ye, Israel miqo eno timiqo, kutomo no kümsü keu no, eh, ye, kümkakeu pulo shokhi ye, ipi kümsa keu, kutomo akimla vetha keu, tiye akithi pu sirikeu pulo shokhi shiaghi tipau ninguno ithulu ani ne. Ike, ninguno hipau vechuno ithulu akeu ye, Alhou no ayeza akhe tsügho no chighi küthü 613 laws. Iu video khamilo tipaqo, ikeu ithulu ve ani nungu ye. Alhou no ayeza akhe tsügho no chighi küthü gholo, ayeza chighi no moral laws, tipau kabe sü Ten Commandments, ayeza chighi tsükeu ve. Ayeza thina atupha lo chitha kukeu, nye. Ayeza akhe tsügho no küthü tipau no ceremonial laws, tipau kabe sü achine pu yeza ba. Ike Alhou no ayeza hipau tsükeu ye, Moses lono iku Jisü kutomo lo, ampe khe tonya lakhi akhe pungu lo ayeza hipau tsükine. Ipu ayeza hipau kikilono tipau miri keu, ipu kono ayeza tipau huthuve aghi na, ino ovekeu video lo vekeu toi. Ayeza lo hede tughu ye, like, Sabbath tsa lani askiche chighi kelo na, like, askiche chighi kelo na kaghalike, ninguno ino ovekeu video lo tipau piva aghemu, akikhi, chighi pungu ajo shighi shighi tsügho lo pikelo, ninguno tipau, ino ovekeu video lo piva aghemu ti. Askiche chighi kelo na, ayeza tipau hede veke, panongu kasa pu, tipau timi tipau kasa pu kishi vengela pi alu alu vheu nju ke bulo kilo. Aki ke chighi pungu ajo shighi pungu alu ne bane. God said he must be put to death. Pa ye thile masai. Atu pesi pa de ke pithile no ishi be alu. Ayeza tsükeu tipau. Kono ayeza tsiba ke na ayeza iri de ki tuye ishi ne pisi de ke tuye. Alhou no Mosa sasü küpütsa kelo ayeza tsinye pulo shokhi tsa ke ulokilo Alhou no Mosa vechuno Israel miqo le kuye. Hipau Sinai tughulei kukine, hipau tughulei kuvena shabaye, timna lo khanam, pithilen, la, tipau shekchi lo dikelo ne, e bikyu, ningu tipau ngilancho. Ike pulo shokhi atu akau hipau ye, nono aolaye, ino kumakatsin, nono aolmaye, nono misinilen, ino no pithilen. If you obey, you are blessed. If you disobey, you are cursed. You are dead. Ike ayeza hipau ye, ayeza hipau ye, ono, ye ono severe, ne ono kutakuzike ni tsake itena shabaye. James akeu do kini ajo chighi lo ne shita niwe. James akeu do kini ajo chighi lo na. Ku remu ayeza kumtsü pelu anamu, lakhi pemlava ye tino kumtsü lo kakhavai. Nono ayeza 10 ke, ayeza 10 lo ayeza toku pepkulu va kino chabai se de akchu pepkulu va, almost akchu la pepkulu va kino de alo va ebe bangu ye. Ike bu nono ayeza toku lo toku, 10 lo toku pepkulu va nono lakhi pepkulu va ye, nono lakhi lo tomla va ye, no ye, you are guilty of breaking them all. Tino kumtsü lo kakhavai. Tipau kiriye, nono jumnye veke rona, aye bolo jumnye veke bu nyemo, jeliye, tim phimni, tim bu tinyemo gari la aki alu la tikto la ri jumnye veke tipau shile. Ike Bible le nono ti shile na shabaye. No ye shubu sala vekyu, kükhi vekyu, khen apipi. No ye puka vekyu, no ye Sabbath tsala shiptha vekyu, no ye alu phimo vekyu, no ye idol alu lumla vekyu, papi shiva, epki kikhe, tu pitsa kyu ke. Pulo shakhe akau. Pepkulo ba ye kumtsü pepkul masa. Lakhi khenam no ye kumtsü lo kakhava ipki dibo. The severity of the law. Ayeza dibo ye kutoi kutho zigino. Dibo piskyu ya itule. Why did God give the law? Tisha ya lo ye kusha pulo shakhe akau hipolo. Ayeza bis tim tsügya. Nyung no Rome akedo 3 ajo 19 lo ishi pisinye. Nyung no ithiri ake, ayeza no kiu piangi no tiye, ayeza kholo akempi lo piangi. Tishang no atsa kipipu kaha no akichi la khavetsü, eno aye khakuchopu alulau kihi kilai sukulupu shinye ke, ishvai. Kimem Bible le, and we know that whatever the law says, it says to those who are under the law, that every mouth may be stopped, and all the world may become guilty before God. Ayeza ithulu yu vecho no, o ayeza hipolo no, nyunge kakhalegi, nyunge kakhalegi, nyunge kakhalegi na, nyunge tolamo gena, nyunge shilamo gena, ipi timpele ithi penya ye ayeza tsükyu pitsanye. Ajo 20 lo na nye, Rome akedo 3 ajo 20 lo bagino, kuremu ayeza vecho akhine shinkyu ithi gege. Ayeza vecho akhine shinkyu ithi gege. Ayeza kahagele dimi akhine shale kyu mthage. Ikemu ayeza iribe kitino o nya hine shira ikena ipi ithi kyuke ipi Apostle Paul Rome akedo 3 ajo 20 lo ba yuye timye kunomu ayeza pelu kyulono alu zülo achipi kalmona yeshi. Ayeza tsükyu vechono inye tiku khobu o nya hine shira ikena nya hine mkena nyoku kumla ikena ipi tsükyu keke hipo vecho ye tim kunomu achipi kalmona yeshi. Nono ayeza pape kigha uno, nono aghokulu shi kigha uno, nono timi kivi shi kigha uno, no ye achipi kalve ake, ipi pimla ke. Ye shilma, shilmona ye ipi, tipo pikyu, pitsancho. Bible na ngine. God gave the law to reveal his standard of absolute righteousness. Alhou na ayeza tsükyu ye, pa ye ku khem gina timbeli tibe nyake. Pa ye ku toi mkham khem, pa ye ku toi akinthe, pa ye ku toi kupukla gina. Tipo tim kopela pau standard. Aluno pa ye khu kene tipau ithi bene aye, tipau ka pesu ayeza tsükyu kene. Ike ayeza hipau ye, Rome akedo 5 ajo 20 lo ne bagino. Aye aluno ayeza tsükyu ye, nye akhine kirishes nye tsaba chicho. Hile, Rome akedo 5 ajo 20 lo ine shipisi nye. Ayeza ye akipimi kirishenge ilohe. Alhou na ayeza tsükyu ye timpela akipimi o nyo heke tomo, heke tomo, heke tomo, heke ri kikhila nye, heke ri kikhila la. Tipo ithi penya ye Alhou na ayeza tsükyu ye tono, ayeza tsükyu ye ayeza pape pu Alhou pulo shi penya tsükyu mo ye manchi Bible na gine. Ike Galatian mi akedo 3 ajo 24 no lebe, he English Bible mi, sin Bible tai kono tsaki akiki kimshila mo ke ono. Therefore, the law was our tutor. Here NKJV le, KJV le, the law was our schoolmaster. Ne, to bring us to Christ. Ayeza ye ni shikikau, ni la kiche kutsu, tie Kristo dau kiche saringe ono. Kristo lau saringe ono, that we might be justified by faith. Le, tishiki vecho nyungu ye, akipul vecho no achipi kampeni ye ke. Ayeza pape kiu vecho no kumo, akipul vecho Jisu Kristo kine, Jisu Kristo shopul kiu vecho no. Nyungu ita ayu no, only Jesus is the standard of God. Jisu ikina abu kemge. Abu ge, tong abu standard abu kemge banye. Alu gere no. Ige di, ibo kumsi bin pe tha bin no sane. Ige Jisu vecho ikina nyungu ye achipi ka nani. Ipi dibo, pitsa yu gine. Ige Rome akedo 7, ajo 7, ajo 8, ajo 9, ajo 10 bilo nyungu ye shipi nani me. Tisha ye nyungu ye kiu pingya. Ayeza no akhine kyo. Kyu gholo no kumoi, ayeza akhine kumoi ne. Ikeghi ayeza ghenguno kumoi ye, niye akhine ithimon cheke. Ayeza ghenguno kumoi na shabaye, niye ayeza mthan cheke. Ayeza lo jumnye kevilo, epi pari mo kya ye. Ayeza, the 10th commandment, ayeza chigilo, ayeza akchigilo ye, kubanemu, do not covet, evanche, jumnye kevilo. Ike ayeza lo jumnye kevilo, ipi mo kya ye, jumnye kyu ye, akhine kevi ye, ithin chigilo chuchu. Le, ikemu akhine no aza kitsü tipau vecho ado kivilu veno, ilolo jumnye kyu jeli, kümtsü iperipe. Kuremu ayeza sumo kelo akhine ithage. Ayeza iperipe ki thuno, ayeza iperipe ki thuno, o hiye akhine kena, hiye akhine kena, akhine ipi ithire ki thuno, akhine tipau ye, hiye Bible le bagyu ye, akhine tipau ye, thage mu tipau ye, khi iperipe. Ino, o vekilo vekidoi, ambe kheto nye kinina akhekun 2500 years. Au luno, timne ike kene kene na iku, Mose kutolo, ne Moses kutolo, tia ayeza tsimo na ge. Ike Mose becho na ge, ike tono, ike tibo dolo, timne pini de kyu, timne akhine chiri tipo, akhine tipo gabe timpelo, amo ko tipo pube mo ge mange. The sin of man was not imputed to them. Nge, ike nyung hibo lono itula yuno, ayeza sumo kelo ye akhine ithage. Ambe kheto nye kinina akhekun ye ayeza tipo ye function chimo na ge ne, ike akhine tipo ri thina ge. Hile ajo 9 lo leshpan. Gutula kilo ye niye ayeza sumo na khache. Ambe kheto nye kinina akhekun. Ikemu kuo aza kitsü iri ye no, akhine na khuve, ene niu ne thile. Lena timi ye o niye tomla ba ye na, ipi ayeza na timi, khukho timi kakümsü, khukho timi ne kakhe, kakhe benziko, timi ye tomla veki tipo, biscuit tipo ito. Ajo chino ne bagino, aza kitsü kikino, akhüpü tsingyu shi pikhiba ye na. Kona lo no puloshoqhi Israel ko tsike na, Israel ko kakümsü na, kümtsa kakümsü la kibo, alo ye she pi, pikyu nyung ne, shila kizla, pisegi tipo chilba. Ajo chiri dine shpa ne. Ku ghemu ayeza ye angwa gha küxü lo ghemu no kepi ningu ithani, ikemu niye ashilo timi, akhine kaxilo jesse. Ayeza ye una kimthe. La, ayeza ye una kimthe. Ayeza ye uno spiritual ba, ne le kibe ba le ba duwe. Ayeza ye uno spiritual ye ishi pikyu bizai. But I am carnal. Ikemu niye ashilo küxü ye. Sold under sin. Niye akhine kaxilo jesse le yinge. Nyung ye Adam vecho no, nyung ye akhine kaxilo jesse le yinge. Ipi nyung le. Rome ake do 3 ajo 23 na bagyu ye. Te ono nyung kümsa he shilai. Romans 3:23. For all have sinned and fall short of the glory of God. Nyung kümsa kakaba. Nyung kümsa akhine shilai. Te ono akhine jume akithike. Rome ake do 6 ajo 23 na bagyu. Ike te ono nyung ye, ayeza Babel kyu no, timla kina go kulu shitu vecho no, nyung ye, achipi kalune shamo kike, nyung timi ye, khakula ribu shanye. We need a savior. Nyung ye, khakulu ba ribu shanye, evancho. Ti. Hipo mthana shabaye, timla kina go, hipo mthana shabaye, timla kina go kyu vecho no, kung halo velen gashi. Tiu, tiu kümsibu. Pülüpini, pipini nange. Tono puloshoqhi aqau ipo, itipa kama sagine. Ibrim ake do 9. Ibrim ake do 9 ajo 22 lo ishibai. Ibrim ake do 9 ajo 22 lo ishibai. Ina pisin. Kuchou no, nye, kuchou no ayeza kholo ye thokha ajipe sü shikimtheche. Eno ajipe limo kelo ye ahine khiktsü kahage. Ahine khiktsü ye ajipe le keu vecho, lekina without shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Nono ahine khiktsü kemu no avu vile ni khwai dilo, hipau ve thangma sakine. Hipau ve thangma pu misinterpretation kutomo ve age. Tono Bible le achine ma kelo chirus nya ro chirus khla. Aji chishi mo gela ye, ahine khiktsü khai. Tono, puloshoqhi aqau hipau lo, Israel ko ye kakhe ve ke kimtsü panong ye. Lo khe ya hipau aji chishi ye. Ike hipau, ino kutono, next episode lo no, atonement. Hipau, akimla o shiyu, ku kishikena, puloshoqhi aqau ma, akitheu ma gidi, ino mtsumshe hipau pitsnani. Ike, hipau dolo, Ibrim ake do 8, agro tsin tache le shitani. Ibrim ake do 8, agro tsin ngo tache. Puloshoqhi atughu no akipimi kahagi aye. Puloshoqhi akiniu aye ku shimun cheke. Puloshoqhi atughu, puloshoqhi kini ye jile niwa te, aqau, akitheu, Bible le ngine. Puloshoqhi atughu, ite no pighi pighi puloshoqhi hipau banye. Hipau no akipimi kahagi aye, awu ye puloshoqhi akiniu tsumun cheke banye. Akitheu tsumun cheke. Ajo tache le banye. Ikemu awu no ishi pigelo, pa ye akipimi ithulu panye. Akipimi ithulu panye banye. Puloshoqhi atughu lo. Tia ayeza na achipi kumo yeghono mo ye. Yem tim na achipi kumo yeghono. Tim na pep kumla yeghono. Ino Israel ngo Juda ki bolo mi sasü puloshoqhi kite shini kiu tsala chene. Ipi Ampiu no sheshu. Hiye Jeremiah ke do shilakhi, ajo shilakhi, shigim dilo. Alhou no Jeremiah tungkup vecho no Israel nkof lo pichotsu kiu tsa, Ibrimi ake do tache, ajo tache lana. Tipo coach bu pitsangine. Ina puloshoqhi akitheu shingiu tsala chene. Pulosho akitheu shimagine. Ajo chiri tula shimani. Ajo chiri tula ishimani. Hipa gholau no puloshoqhi akitheu tsa pipuzü. Alhou no puloshoqhi atughu pesü adou shive tsai. Alhou no puloshoqhi atughu gha pesü obsolete, adou shive tsai. Ipi Bible na mtsübi shei pitsangine. Puloshoqhi atughu ye adou shive tsai te khiva. Ipi te puloshoqhi akitheu le iriva ye ipi pisikiu ye. Taona Mathias akiva kido mkutsugo ajo mkuta jelo. For this is my blood of the new covenant. Inishi pivana, aji chishi mogela ye, ahine khiktsü kai. Taona Ampiu Jisü ne irikiu ye, pa ye ni mga una gashi ni erige. Pana pa jipe ni erige. Ike ile Bible le, "For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sin." Ampiu Jisü Kristo no aji chijive keu tipau vecho no, puloshoqhi aqau tipau ye, Alhou no ayeza shipku vetsü pu, puloshoqhi akitheu tsüke. Tipau gha pesü, the covenant of grace. Kupu kini puloshoqhi atughu ye ayeza. Puloshoqhi atughu ye ayeza. Puloshoqhi akiniu ye kupu kini. Kupu kini ye ba keu ye, no ye tomla kemu ino kemu katsini. Alhou ye niu na kini chenche, Alhou ye kimi ye kimi lo, Alhou ye kupu kini lo, ishi pichekeu, tipau ghene mangine. Ike, niu na ipo kekile meta la keu ye, puloshoqhi atughu ye Alhou no ayeza tsai. Ayeza tipau tsükeu ye, timpelo ayeza tipau papepu, tipau kekile na Alhou no, Alhou pulo shirikene tsükeu kumoe. Ikemu Alhou no ayeza tipau tsükeu ye, timni tikhu khotsinya ye, o, niu ye tomla kemu timye na. O, te hono nyung ye, khakula hibu shang ye na, ibu, ibi ithi beng ye rang no, ayeza vecho no, timku saso Jisü Kristo lo kupu ye rang no ki, ishi pi, nyung no bikyu chin la ye. Tono, puloshoqhi aqau, ono chikhe chile pitsin chang ye, timtomu no, adok, atsa kusha piwa ba ye ki, English mo ki tipo shina sa yo, puloshoqhi atughu. The old covenant aqau, hipau ye ku kena hipau. Nung pela, o hi ayeza tsukeu kena webi, ithile ba benjeng. Next lana atonement. Alhou no aphiki la, Mosa vecho no aza tsüpu, Mosa velo aphiki mla bepu, ina tipau lana aphiki lana ino nung sasa kapitsa ngene, ino nung sasa khingene be. Ikemu aphiki tipau lo, aji chijipu ilo masa. Aji chiji mo kela aphiki tipau lo ilo mla. Lai, ipu kuto, puloshoqhi akitheu lo, Ampiu Jisü no pa aji chijive keu, tipau hili ino. Itaghi next episode lo na pitsinge. Video hipau juni vekimi kümtsü, Alhou velo kümgha tsübeni. Amen.